ꞌquám ꞌmá ꞌpá dăm. ꞌNọng pi đu đan ꞌcọ ꞌphái hảư ꞌsịn lo ꞌláng sốp ꞌláng pá, hên ꞌnọng hên pi ꞌmá ꞌdự dam tham kháo ꞌhọt ꞌhướn tưng dao ꞌsị lo. Ta cắt ꞌcúng ꞌcọ đảy ꞌcọ ꞌchí a. ꞌCọ ta ꞌváng báu ꞌmí ꞌcọ ꞌchí ꞌnưa hăng dú ꞌngai kin đi dú ꞌva ꞌmuôn dú hom dú lo ꞌnị ꞌna. Au ꞌnớ chén hảo hẳn đó, au ꞌmắn hảo ꞌmắn hẳn, ꞌmắn đi ꞌmắn chăn ꞌnớ. Cuông ꞌhéng ꞌtám ꞌtẹ ꞌtám ꞌva. Ừ, ꞌtám hảo ꞌtám hẳn mết ꞌcọ au hẻng ꞌnớ. Ừ, au hẻng ꞌnớ. Chén khuôm ꞌmứa ai ꞌnớ. Cái áo mê hoàng hậu đi. Ừ. Ý chén hảo hẳn ꞌva. Tè đấy. Hảo hẳn chắng hảo hẳn nè. Hẳn tưa. ꞌVa báu hẻng ꞌnị đó, ꞌchí ꞌmứa hảo ꞌva hẳn nè. Hảo thế. ꞌMắn lảu chép ꞌlẹ, ꞌmắn lảu hua, ꞌmắn đảy í ꞌlẹ í ꞌna. Lảu kém ꞌtẹ đa, báu kém ꞌmắn báu chép ꞌtẹ đa. ꞌVa báu kém ꞌnị, ꞌmắn ai cáo ai. Ăn ít chứ rồi. Ai lảy ꞌmắn báu chép ꞌmắn rồi. Lảy. Lảy xin ꞌlẹ ꞌva lảu báu kém. Ừ. Lảy xin. ꞌVa kin lai rồi. Khay đó. ꞌVa kin lai ꞌmáu ꞌcọ khứ ꞌmá đe. ꞌVa ꞌmáu lảu ê. ꞌMuôn lai ꞌmáu lai, ꞌmuôn ꞌnọi ꞌlớ ꞌmáu ꞌnọi. ꞌSịn ꞌcọ ꞌlạ ꞌmá ꞌnọ ꞌchớ ꞌmáu lảu ꞌnớ. Ô, báu ꞌva, báu ꞌva ꞌsịn đó. ꞌMáu lảu ê ꞌcọ hák ꞌvái ꞌnưng ꞌvái nắp. Tứ ꞌva báu ꞌchư ꞌhế ꞌcốn điêu cá nhân chảu hák nắp đi. Tứ ꞌva ꞌpắn ꞌcốn phén ꞌmướng thiện hai hák pên thứ điêu mết. Ừ, ꞌva báu ꞌmí chén lảu ê đó. ꞌMắn hák báu pên ꞌviạk pên can săng. Kể cả ꞌháu a, ꞌchớ chếp ꞌchớ ꞌhại, ꞌchớ ꞌmuôn ꞌchớ đi, au phua au ꞌmía, ꞌchớ săng ꞌcọ ꞌsịn, hák ꞌcọ khót hảo hả ꞌnặn ꞌmá ꞌpọ chén lảu ê ꞌnọ. Chảu ꞌchí ꞌva ꞌháu ꞌcọ pên ꞌtốn chỏng ꞌmắn ꞌhêng ꞌlẹo. Tứ ꞌva khái têm au hẻng. Ú, báu dản, báu dản. ꞌCọ kin ꞌsịn cón, ꞌcọ kin tốc lăng ꞌnặn ꞌlô ꞌnạ, ꞌva báu ꞌsịn ꞌcọ báu tỉnh cảm ꞌmá ꞌcợn. Khay ꞌháu ꞌva ꞌsị. Lảu ꞌtẹ ꞌháu ꞌcọ hák đảy kin ꞌnưng, đảy kin ꞌhưa ꞌcọ ꞌva đéo. ꞌSịn ꞌnớ ꞌmáu lảu đó, ꞌmắn au ê nắc khỏn hua ꞌvới. ꞌHáu kin bia au báu. Ừ, ꞌmáu ꞌcọ ꞌmáu. ꞌMắn ꞌcọ au ꞌmáu ꞌnớ, ꞌmắn au báu tin báu ꞌmứ, báu ꞌmo báu tô. Pay, biu, biu, kin bia, kin bia. ꞌVa ꞌnặn, bia máư đé, ꞌva ꞌnặn ꞌháu kin ꞌcốn chai ꞌsứ đảy sá ꞌlạ sá ꞌlống. Hin au thôi ê, ꞌháu hin sắp pốc au thôi. ꞌHáu chắng ꞌchí ꞌhụ phả ꞌlạ kin báu kin ꞌnê ꞌnọ. ꞌNọng đảy ꞌdọn nẳng ꞌcốn ꞌnị, ꞌlúng ꞌếm pả ꞌpơng Mai. ꞌChí súp ꞌnọng ꞌnung chén bia ꞌnưng hảo khăn ꞌnớ lả ꞌnị ꞌnớ. ꞌCú ꞌva ꞌcọ ꞌmá kin bia cón. Cái phép một ai đảy ꞌnớ, au hẻng ꞌnớ lả. Au hẻng chăm tẳng ꞌcốn, tẳng ꞌcốn ꞌnị, ꞌmá ꞌchư tẳng ꞌcốn chảu ꞌcọ đảy ꞌnọng ꞌchá đảy. Tẳng ꞌcốn chảu. Au đaư tẳng ꞌcốn khửn. ꞌSịn đó. ꞌCốn ꞌsịn đảy, ꞌmá ꞌchư tẳng ꞌcốn. ꞌVa ꞌmá tẳng ꞌcốn đó. Bắt đầu lao. Tẳng ꞌcốn chảu khửn đảy. Thôi, ꞌnị là hảo khăn, hảo khăn đi chăn ꞌnị. Hảo khăn đó. ꞌNạ ꞌcọ ha. Chén ꞌnạ ꞌcọ ha, chén hảo khăn ꞌmí đó, hảo khăn ꞌmắn dú ꞌcọ ꞌcốn cỏng ꞌmắn ꞌnị. ꞌMắn dú ꞌcọ ꞌcốn cỏng chén ꞌmắn ꞌnị. Ừ, ꞌcốn cỏng cốc. Bia ꞌcọ chép, lảu ꞌcọ chép ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ôi, ꞌtoi sang ꞌcọ chép lỏ, báu ꞌmặc, báu ꞌmặc ná nhảy phải. ꞌPi ꞌnọng ơi, chủ yếu là ꞌcọ ꞌmặc hua, ꞌmặc ꞌmuôn, ꞌmặc khắp, ꞌmặc xe đó, khỏi nả. Mai mắc ba rồi. Chúc em là hảo khăn đấy. ꞌNhắng ꞌnọi chảu lảu ꞌmá đảy ꞌmáu ꞌmuôn chảu cá song ꞌmứ ꞌsịn ꞌnớ. Em thì tỉnh táo đấy. Ừ, hảo khăn. Em có đấy. Hảo khăn ai ꞌnớ, sến sai ꞌnớ. Đeo đi, đeo đi. Cái phép tăng. Tăng cột cái đấy. Hảo khăn. Hảo đeo tăng cột khửn ꞌquá. Mét suốt hè nhá nó. Cao mất tăng cột khửn nó. Hảo khăn đấy. Khăn đấy, hai ꞌnớ. Ô, chén. ꞌNhắng khót hảo hăn ꞌmá ꞌnặm ꞌnhắng dú. Chén ꞌnưng chén song, ꞌkhái ꞌnưng ꞌkhái ꞌnạ, khái têm au hẻng. ꞌMá ꞌlạ. Khỏi thôi đảy. ꞌMá ꞌlạ. Ô, tứn, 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 tứn. Kin, kin, kin đaư. Hảo hăn, hảo hăn, hảo ꞌchưn. Báu đảy, báu đảy. ꞌMá ꞌlạ. Ăn đaư ꞌcọ hảo ꞌchưn, ăn đaư ꞌcọ hảo hăn. ꞌMá. Tức là ăn hảo hăn ꞌmắn dú cá cổn chén ꞌnặn, ꞌháu phải cố ꞌquá, phải cố lên ꞌquá, đứng dậy ꞌquá, uống tiếp. Không say không về, ai say khiêng về. ꞌMá. Đứng dậy, đứng dậy, em ơi, em ơi. Em ơi. ꞌMá ꞌlạ, ꞌmá ꞌlạ. ꞌMá ꞌlạ à? ꞌMá ꞌlạ. Đa ꞌquá, ꞌmá hua đa ꞌquá. ꞌMá ꞌlạ. ꞌI khả năng ꞌchí ꞌmá hua hả ꞌi đa. Báu hón ꞌhế ꞌphắng. ꞌMá ꞌlạ. ꞌChôm ꞌnưng ꞌcọ ꞌchí niên su ꞌtếng ꞌcốn. Thử bớng ꞌva su báu ꞌnưng ꞌcọ chắng ꞌchí ꞌtứ su ꞌmá ꞌlạ. ꞌMá ꞌlạ ꞌnớ. ꞌMá ꞌtẹ à? Ờ, ꞌmá ꞌlạ ꞌnớ. Ô, ꞌkhạy ꞌchí ꞌdệt thứ đaư ꞌcợn. ꞌCợn ꞌcọ tứn đảy, kin khảu đảy, ꞌva đaư báu kin đảy ꞌcọ thôi đảy. ꞌMá ꞌlạ báu kin ꞌlạ. Kin bán đảy ꞌcợn ꞌnạ, ꞌkhạy ꞌnạ. Kin bia đaư độc kin bán. ꞌMắn chắng sáng ꞌlạ độc kin khảu sáư, ꞌmắn chắng ꞌchí ꞌnhắng ꞌcốn ꞌsứ đảy. Kin bán ꞌnớ. Ừ, kin bán, kin bán. Ôi, ꞌkhạy. Chị ơi, các em ơi, em yêu ơi, chị yêu ơi, đứng dậy hết đây. Ăn cơm đây, còn chưa ăn miếng nào. Các chị sao mà ngủ mê thế? Đứng dậy đây. Sau ꞌmá ꞌtẹ à ꞌnị ꞌnớ, sau chắng ꞌhế báu ꞌnưng ꞌtẹ ꞌsứ ꞌnị ꞌquá. Chả ꞌva ꞌnị ꞌmá kin ꞌnắng ꞌnưng, ꞌkhạy ꞌcọ báu ꞌnưng ꞌnặm hả. Au, au, ꞌva ơi, ꞌva ơi ꞌcọ báu ꞌnưng ꞌlẹo, au. Au, báu ꞌmí phản ứng. ꞌVa ơi, ta ꞌmọp ꞌtẹ mép dú mết. Ôi, ngắm cón ꞌnị. Kháo đaư ꞌcọ pắt sau kin ꞌlau lai, sau báu đảy kin khảu ꞌnị, sau ꞌtong song ꞌsứ đảy ꞌnớ. ꞌKhạy sau ꞌmá ꞌlau lai, sau pay ꞌsớ, sau ꞌchí pay đảy hả ꞌnớ, sau ꞌchí ꞌmá ꞌhướn đảy hả, au. Báu ꞌi ꞌtẹ. ꞌMá ngắm pay ngắm ꞌmá ꞌhứ ꞌmuôn lai ꞌchí cai ꞌquá thôi ꞌnị ꞌnạ, ꞌva ơi. ꞌChí báu pên ꞌlẹo, ꞌva sau pên ꞌnị pên ꞌnặn pên săng ꞌnị. Tái ꞌhướn sau ꞌlụk phua sau ꞌlụk ꞌmía sau ꞌchí ꞌmá tham hả. ꞌHọt chảu ꞌhướn ꞌmá đảy ꞌnị, kin ꞌlau bón đaư, kin bia bón đaư. Kin ꞌmuôn bón đaư, kin ꞌchạ kin chắp. ꞌLốm ꞌlụk súc líp ꞌmá, dao thông dao ꞌkhới pắt thôi pay. Kháo đaư ꞌchí ꞌmá phạt cu ꞌsứ đảy, cu ꞌchí pên ꞌtội ꞌsứ đảy, cu pên chảu ꞌhướn ꞌnị ꞌnớ. Ê, cu ngắm pay ngắm ꞌmá, cu ꞌcọ hả ꞌmá dản liêm điêu, khu điêu ꞌnị ꞌmá ꞌnị ꞌnạ. Hả ơi, cu ꞌchí ꞌdệt thứ đaư ꞌnớ, cu ꞌchí au săng ꞌmá sau kin sia ꞌnị ꞌnạ. Báu ꞌi ꞌtẹ, ꞌkhạy. Tứ ꞌlau đên quay ꞌnớ, su. Ô, su ꞌnhá hả ꞌnớ, cu so su ꞌnớ, so su ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌnớ, su ꞌnhá ꞌdệt săng ó ꞌnớ. Cu ꞌcọ bók sau ꞌhế chén hảo hăn ꞌchu ăn, ꞌcọ hảo ꞌchưn ꞌchu cốc. ꞌChưn lai hảo hăn lai ꞌnị, ꞌmắn ꞌchí au săng ꞌmá hăn ꞌnị. Cu ngắm ꞌmá hả su mẳn su hăn ꞌtưng ꞌtưng. ꞌMen ꞌva su pay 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 ꞌmá ꞌpía, pay ꞌpía ꞌmá tốc ꞌhiệp săng cản bón ꞌnị ꞌnị. ꞌChí báu khu ꞌlẹo thôi ꞌnị ꞌnạ, ꞌmen ꞌva ꞌchí báu pên. ꞌI ꞌva ꞌchí au săng ꞌmá hảo hăn ꞌnị ꞌnớ, ꞌchí au săng ꞌmá hảo ꞌchưn ꞌmá báu ꞌnị ꞌnị. Ăn sa tháo ăn ꞌchí au ăn tóng ꞌmá sa ꞌsứ đảy. Báu ꞌchoi căn tốc ꞌhướp ꞌhiệp. Hả ơi ꞌnị ꞌnạ. Tao ꞌnạ ꞌcọ ꞌchí láp lo ꞌnị ꞌnạ. ꞌMen ꞌva ꞌlẹo ꞌchí hả sau ꞌpi ꞌnọng ꞌmá dăm ꞌchí hả sau kin khảu sia cón. Hả sau bình tĩnh sia cón, chắng ꞌcoi hả sau khắp sau ꞌsớ. ꞌI chảu hảo ꞌhế ꞌmá ꞌtọ lo ꞌtẹ ꞌlẹo sau. Cốc ꞌlạ ꞌcọ cốc hảo ꞌchưn, cốc ꞌlạ ꞌcọ cốc hảo hăn. ꞌMắn ꞌchí hăn săng ꞌnị. ꞌKhạy sau ꞌchí pay ꞌhướn đảy, ꞌmá ꞌhướn đảy ꞌcọ đaư ꞌnị. Ú, ꞌkhạy ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMen ꞌva ꞌlẹo. ꞌNắm ꞌlau ê pá ꞌchạ ꞌvới ải ꞌnọng ơi. Báu ꞌdệt săng đảy ꞌviạk ꞌsá ꞌcắm. Hả ꞌchí lắc ꞌto ꞌlạ lắc, hả ꞌchí lẻm ꞌto ꞌlạ lẻm, báu đảy. ꞌMen ꞌva ꞌlẹo. Kin ꞌlau khảu ꞌmưa ꞌnớ. Pên ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ ải ꞌnọng ơi. ꞌKhạy ꞌca ꞌnị pay ꞌnạ ꞌháu ꞌchí pên dăm sia thôi ꞌnị ꞌnạ. ꞌLau ꞌló ꞌháu ꞌcọ ꞌchớ kin ꞌháu ꞌcọ kin, báu kin ꞌsá ꞌcắm ꞌmắn ꞌcọ báu pên báu ꞌmuôn. Đaư ꞌva kin lai ꞌquá lai tốc độ lai ꞌlẹo ꞌcọ pên ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ, ê đảy pay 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 ꞌmá. ꞌCắm khảu ꞌnưng ꞌnhắng báu ꞌhế tốc ꞌtóng, ꞌkhạy ꞌnhắng ꞌnón pay pay mết, ꞌkhạy ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, tao ꞌnạ khỏi ꞌchí báu ꞌdệt ꞌnị ꞌchí rút kinh nghiệm lo. ꞌSịn ꞌnọ pay ꞌmá ꞌlẹo ꞌnhắng ꞌmí dao thông ꞌmá, ꞌmạy đi. Bản ꞌmướng xã hội ꞌkhạy ꞌmạy ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmí luật ꞌmá ꞌmá. ꞌVa báu ꞌmí luật dao thông ꞌnị, ꞌphạ ꞌcốn ꞌnị ꞌcọ ꞌchí ꞌcọ đi ꞌlẹo, lai đi báu đi ꞌchí tai ꞌnặn ꞌquá ꞌpi ꞌnọng. ꞌCọ ꞌnị sau ꞌchí pay sia bó đôm. Gặp gió bị cảm. ꞌKhạy ꞌchu ꞌnạ lo, ꞌphạ lai sia lai ꞌtau lo, sau ꞌva ꞌhế lai sia ꞌlẹo. ꞌMắn ꞌmí ăn ꞌluột dao thống chăm ꞌva báu ꞌtôn chỏng phả ꞌcốn chảu ꞌmới ꞌnặn, ꞌcứ phải ꞌtôn chỏng ꞌluột ꞌhướn ꞌmướng, ꞌtôn chỏng ꞌluột dao thống ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌchí báu kin lảu lo lo khay nả.